Going back home. Thank you for everything. Goodbye, Cambodia. Goodbye. នេះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នា ថ្ងៃនេះយើងបានដំណើរកម្សាន្តនៅក្នុងឡាន នៅថ្ងៃចូលឆ្នាំខ្មែរ។ រីករាយថ្ងៃចូលឆ្នាំខ្មែរ។ ថ្ងៃនេះពិតជាមានអារម្មណ៍សប្បាយចិត្តខ្លាំងណាស់ ដែលបានមកលេងនៅភ្នំណាំលៀរ។ Bye. ជួបហើយ។ កម្លាំងរួចដេក។ Yes. Friend, Pakistan. Yeah, Pakistan. Yes, Pakistan. Yeah, and go to Cambodia. What? Cambodia is very good country, and all boys visit, yeah, visit in Cambodia. Yeah. You visit? Yeah, yes. Where are you from? I'm from Vietnam. Vietnam. Yeah. You visit Cambodia? Yes. Okay. Cambodia is good country? Yeah, yeah, yeah. Good. Okay. Yeah. कल interview हो गया बड़ा। Good. Yeah. Hi, brother. Hi, bro. លែផាតហាត់អុំផាតតាមរេហាត់មកអុំ។ អុំយ៉ាមកអញអូន។ អូន បាល់ទេ គឺស្រាលហ្នឹង។ Bye. Nê. 4 5 1. Yeah. Napa mê jam pe ơi? Yết thay ap rê lah, hao yôk man tak. Mbo tă bri Mpênh. Nê. A mbo Phnom Penh. Păng lan ăn đal bri Bousra, rŏk đal, chả hăn lŭ. Ya, rŏ dak leo. Xin chào tất cả mọi người nhé. Dô sa rơm pênh nê. Năr pơh. Năr pơh. Ta yôk bât hă? Lah hăn ta yôk ta leng, nô mê. Păr lưng ta mê. Rŭng jăp, rŭng met. Lĕ he ba sa yŭ hă? He nơm. Ăn dôh. Nô. Cái này tao cứ kích bọt vậy. Này. 你好，我们来跟这个店里，来来来。 Buang dong. Ta săt hao yôk khao lŭ bol lĕ. Lĕ huar. Hor hao yôk mri. Hor hao yôk. How do you feel? Thai, you Thai?